Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakailoa ai falu tau hatakiaga ke he tau tagata he motu, ha ko e magahala nei kua magomago lahi ai. Kamata e tau fakafiafia pule fakamotu he faahi tapu nei mo e taha feua laka hui, fakatātā he tau koloa mahuiga, mo e taha feua sivi lologo. Taute e tau kumikumiaga ke he faahi gahua leoleo ke he tau peleō afi he faahi gahua ne kua fai tagata ne kua moumou. Fakakite ai e tau pulotu tunu kai mo e fakafua kai he tau fanau aoga tokoluga mo e matagahua Food Fair. Kua aofia ai e motu ke he magahala lā mo e lahi magomago he kelekele, ha ko e El Nino ne kua lauia ai ke he Pasifika. Ne moua e tau hatakiaga mai he faahi fuafua matagi ke he tau mahina kūkū kua mole atu, ke mau amanaki ke tū tokolalo ai e uha. Kitia ke he mahina ia kua mole atu kua fakamooli e tau fuafuaga ia, mo e lahi foki e magomago he kelekele. Tau fakailoaaga foou he magaaho nei, ko e mahina ia kua mole, Sepetema. Kitia ai kua tokolalo lahi e uha ne fuafua ke he ha tautolu a motu. Ke lata mo e ua e matakavi ne toka ai e tau fuafua uha, malē vakalele, tuga nei, 20 e milimita, ki Liku, 12. Kehe lahi mai he kamataaga he tau nei. Ka e onoono ke he mahina Ianuali ke hoko mai mahina Sepetema, nofo agaia ni e tau katoatoa he uha ne fuafua ke he tau matakavi nei ne ua ke he 1700 ki luga e milimita he hiva mahina ia. Ka e tuga ia, ko e tau magaaho nei kua kamata tuai ke kitia e tautolu e kehe, fita foki e tau tagata he mau amanaki he fakailoa. Ke nonofo mautali mo e tauteute ke lata mo e magahala nei. Talahau ai e Sione Tasi, to fakailoa he faahi gahua ha lautolu ke he tau mahina takitaha, kaeke ke fai hikiaga pihia foki mo e tuaga he uha. Ha i ai foki falu tau hatakiaga ha lautolu ke he fakaaogaaga he vai. Ia ni ke he fakaaogaaga he vai ha tautolu, tuga ni ne iloa mai ha lautolu he faahi vai. Pete ni kua lahi e vai, ka e mailoga ai ni e fakaaogaaga ke leveki mo e ua fakaaoga fakanoa e vai. Mo e tau tagata foki ke fakamalolō ke gahua e fonua, tō e tau mena kua lata ni ke tō ki ai mo e tau puhala lagomatai ke matutaki aki e tautolu he tau magahala lā nei. Mau agaia ni ha mautolu a amaamanakiaga, ka loaloa foki e mata lā nei, maeke agaia a mautolu ke fakahagahaga mitaki ke he fonua nā i Vaipapahi. Ke liu ke tō foki e tau huli talo ke he tau shade house. Ke fakahagahaga mitaki ke he fuifui, ka loaloa ka ha e mata lā, ka hoko mai ke he matahiku tau, fai koloa agaia ni ke lagomatai atu ke he falu a tagata gahua fonua. Ka nākai ni ke pehē ko mautolu ni ne maeke ke taute. Ka e maeke foki a mautolu ke fakaohooho e tau tagata gahua fonua he magaaho nei, ke maeke foki a lautolu ke fuifui ni a lautolu, ha lautolu a tau fonua, po ke ha fē ni ke he puhala ne kua maeke a lautolu ke ta mai e tau huli mo e lali ke fuifui ke fakamoui, ke lata mo e magahala nei ne kua magomago mo e nākai fai uha. Ko e falu faahi foki ne kua onoono ki ai ko e tau malolō tino he tau tagata, ne kua pehē mai e faahi malolō tino, ke leveki fakalahi ke he tau malolō tino, mua atu kaeke ke o atu ai ke he lā, ke fakaaoga e tau puipuiaga, mo e manatu ke inu fakalahi e vai. Ka ko e faahi ne leveki atu ke he tau lekua tupu fakaofo, to fai fakailoaaga ni a lautolu kaeke kua kelea lahi, po ke fai mena kua kehe atu foki, to fakailoa he tau magaaho i mua. E taha la e mahina ne kua kitia e tokolalo. Ka e kaeke ke pehē hoko atu ke tolu e mahina he tumau e nofoaga ia he uha ke tokolalo pihia, to maeke mo e ke fai onoonoaga foki, ke tuga e tau fakailoaaga hataki ke lata mo e hatakiaga he tō lā, ke watch ka ia, po ke onoono atu ka ha ke pehē kua warn tuai ke he motu ha tautolu. Tumau e ne, ka e taha la e mahina ne, ai la fai kehe lahi ha he taha e mahina, ne kitia kua tokolalo, ka e mautali tuga tau oti mai, nofo tauteute, ke lata mo e magaaho nei, ke hoko atu ke he tau ka hau. Talahau he faahi fuafua matagi, ko e tau hokotaki ne kua moua mai, to fakatumau e El Nino nei ke aofia e motu ke hoko atu ke he mahina ha Mati ke he tau ka hau. Kua takitaki ai he faahi Tāoga Niue e tau fakaholoaga fakamanatuaga 40 tau pule fakamotu ne kua fakatoka ma e taha e mahina, mai ha Oketopa, tuga ni mo e kua talia auloa ai he matakau gahua fakatokatoka. Kamata e tau fakafiafiaaga ke he aho i neafi mo e taha feua laka hui ne kamata ai ke he loto taone i Alofi. Tokologa e tau tagata ne kua hohoko atu ke lata mo e hafagiaga mo e fakamonuina he aho. He hohoko mai he tau matakainaga ke o hui he 10 e kilomita, mo e tau fakaaue ke he faahi malolō tino kua lagomatai a tautolu e lautolu mo e fakaohooho, ke o mai e tau tagata ke laka hui, nākai ko e poi tufi e laka hui, ka ko e o mai ke manamanatu a tautolu e tuaga nei kua hohoko ki ai a Niue. Ko e feua ia, o atu ai hala toga ki Tapeu, o atu ai ki Kaimiti, mo e o atu loa ke he faahi malolō. Hila, i Tuila, ti liliu hifo mai he palea i Peta, mo e fakaoti ai ke he Commercial Centre. Talahau he tau tagata ne fakatokatoka e fakaholoaga, lahi e fakaaue ke he tau tagata ne kua tokologa he hohoko atu, mo e to lahi e mitaki ke lata mo e kamataaga he tau fakafiafia he motu. Ko e aho nei foki ne hafagi ai e taha fakatātā ke he fale ne toka atu e tau koloa mahuiga, ke fakakite falu tau koloa ne kua pota fakalataha, hagaao ia ke he tau tala tū fakaholo he motu. Ko e matagahua lahi mahaki nei ke fakamaopoopo e tau koloa mo e tātānaki e tau mena kehekehe, to maeke ke fakatātā. Ka e pete ia, ko e kamataaga nei, to tumau foki a mautolu ke taute e tauteaga nei, mo e amanaki foki ke ha ha i ai e tau lagomatai po ke tau logonaaga he tau veveheaga kehekehe, ke maeke foki a lautolu ke putoia ki loto he tauteaga. To hafagi e fakatātā nei ke he tau tagata, ke he Aho Gofua he faahi tapu ka hau. Taha foki e fakaholoaga ne kua gahua fakalataha e Tāoga Niue mo e faahi gahua fakapuloa, mo e taha siviaga lologo ne kua leva lahi, to liu foki ke fai, ne kua fakamatapatu ai ke he tuaga mo e tau tagata he motu ko Niue. Manatu au ko e sivi lologo fakahiku a tautolu he tau 2001, he 100 tau fakafetuiaga a Niu Silani mo Niue. Ko e tau sivi lologo ne mui mai ai, ko e tau sivi lologo matutaki ni ke he tau fakalaulahiaga he tau matagahua tuga e vai, ko e hikihikiaga he matagi. Ka e nākai la fai mena pehē nei, ke liliu a tautolu ke sivi e tau lologo, mo e fakatolomaki atu ki mua e iloaaga he tau tagata Niue ke he ha lautolu a motu. Ko e igoa la e tau talahauaga mooli he tau tagata Niue ke he ha lautolu a tau tutūaga, ko e mokoina fēfē e tau loto he tau tagata ke he motu nei, ke fati e lautolu e tau lologo, tuga ni e tau tagata tohi tala po ko lautolu e tau tagata ne fa tohi e tau tau alaga tala. Hoko mai ke he aho fakahiku ne pā ai e tau higoa, ko e 31 e matakau lologo. Ka e mole atu e taha e aho ti taha e matakau ne uta kehe ha lautolu a tau higoa. Amanaki ni ke tumau e tau malolō tino he tau tagata, mo e amaamanaki ke mafola e tau hagaao atu ke he tau matagahua, ke he loga e tau matagahua ne amanaki atu a tautolu ki ai. Ka e tumau ha tautolu a matutaki mai, ha pete ni kua nākai maopoopo ke he falu a magaaho, ka e manatu kia matutaki mai ke he faahi gahua nei, kaeke kua fai mena ne manako a tautolu ki ai. Loga foki e tau amaamanakiaga he faahi tapu ne hau, fai mo e faahi tapu pauaki, to hoko ke he matahiku he mahina. Ko e tau aho i mua to ha i ai e tau fakaholoaga kehekehe, ne kua manako ke fakakite e agaaga kau fakalataha he tau tagata he motu, ke fakafiafia auloa ha ko e pule fakamotu. Kua kamata tuai falu a tau kumikumiaga he faahi gahua leoleo, ke he taha lekua ne kua fai tagata ne kua moumou e taha he tau peleōafi he faahi gahua. Ko e tau tuahā ko e lekua nei ne kua tupu ai ke he pogipogi Aho Ua, mo e kua lahi e tupetupe ha kua moumou e tau hio he motokā nei. Nākai la fai fakatutalaaga laulahi mo e tau tagata gahua, ka e amanaki to taute e tau kumikumiaga tuga ne fa mahani ki ai. Iloa mai foki, ko e ha i ai e tau pukeata CCTV ke he faahi gahua leoleo, ne kua tuku hake ai ke maeke ke kitekite atu ai ke he tau fakaholoaga puhala tū, ka e pihia foki ni ke he ha lautolu a ofisa. Pehē mai e faahi gahua leoleo, kaeke ke moua e tagata ne kua taute ai e gahua nei, to ha i ai e tau hokotaki ka tā e lautolu. Ko e mena lahi ni ne kua nākai mitaki e tau mena pehē nei, kaeke kua fakahanoa e tau tagata ke moumou ai e tau koloa he fakatufono. Ko e pogipogi ne afi ne taute ai he faahi tuitui mena tui mo e tunu kai e taha feua ko e food fair, ke fakafua e tau kai he fānau aoga tokoluga ki Paliati. Ko e fakaholoaga nei ne kua kamata ai he tau kua mole mo e hafagi ke he tau fānau ne kua uta e tau fakaakoaga FNCT, ke fakakite ha lautolu a tau makaka ke he tau faahi nei ne kua fakaako ai ke he tau poko aoga, he talaga e tau mena tui mo e tau mena kai. Ko laua ne kua fakatokatoka e matagahua nei ko e faiaoga ko Karen Saipudin mo Jason Sakalia. Ha ko e manako ke lagomatai e tau fānau ke taute fakapapahi e tau gahua ke moua e tau koloa kai, taute oti mo e fakatokatoka, mo e iloa foki e tau puhala ke fakafua e tau koloa. Mo e ke fakaohooho e tau tagata ke fakatau e tau koloa nei. Ne pehē mai e ulu aoga ko Susie Wells, kua hafagi ke fakafua e tau koloa ke he matahola 11, mo e kitia e tokologa he tau tagata ne kua hoko atu ke fakatau e tau koloa mo e mafola e tau fakaholoaga ha lautolu, ka e amanaki ke fakatumau pihia e tau lagomatai ke he tau fakaholoaga pehē nei ke he tau tau i mua. Ko e tau nei kua fakatoka ai ke fakafua e tau koloa i fafo he tau poko aoga, ha kua lavelave e fale tolo he aoga hane fai gahua ke fakamaumau he magaaho nei. Tokologa e tau fānau ne kua taute ha lautolu a tau fale kai ke moua e tau tupe ke lata mo e tau fakaholoaga tuku aoga he falu a tau fānau, ka ko e falu a lautolu mo puhala ni ke moua tupe ma lautolu. Fakaoti mai hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ua nimo ke hoko atu ke he tau feua futi ika ha Avatele ke he Aho Faiumu, ka e mua atu ke he feua sivi lologo ka fakahoko ai ke he Millennium he matahola 5 he afiafi apogipogi. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia.